अरे बियाह कइले, पैसा हमार भूल गया। अरे यार। देबे के नाहीं? ऐसा करा भाई। हाँ। 50,000 और दे दा ई भाव पर। अरे तो भाई, हम और लति कहो, आज यार तीन जगह नेवता है, कैसे हटा जाए? कुल चला जाए एक एक जगह यार, एक एक जनी। यार, आगे पीछे करे के चाही, कभू कभार ऐसन हो जाए तो ठीक ठाक ना मिले तो तीन तीन जगह है। सही कहत ह यार, कि तो तीनों जगह न हो, एक एक पूड़ी चला खावा जाए। चला देखा जाए, कहू का बाटे जानते हैं? गाय तो बाटे। उ गाय ना बा। तो? उ तोहार इज्जत या, तोहार शान आटे, महतारी या महतारी। अच्छा। तू का बा बतावा? ऊ इनके सत्यम के इज्जत या, शान या, त इनके महतारी या महतारी, हमार मौसी है। कैसे बे? अरे यार, चचेरा भाई यही दुइनो जने। हाँ, एकदम पागल तू। यार, नया फोन लेहा यार? ई हमार ना होइ, गर्लफ्रेंड के हमरे। अरे तो यार, गर्लफ्रेंड के फोन यार तोहरे हाथ में कैसे रहे? अरे यार, उ फोन करत है तो कहत है हमार फोन ना उठौते, फोन ना उठौते, गए रहे, ध्यान में आइ गइ हमके, उठाई ली। अरे यार। नीक तो बा लेकिन यार। हाँ यार, एकदम देखत ह लपलपात है, उहे तो यार हम सोचे कब खरीदेन। हाँ नाहीं, नाहीं अबे लेहे रहे। तब यार उठाये लाया भाई, बतिये कैसे होए तो है। हाँ यार, सही कहत ह। दिमागी बनत है। चला, आपे दइ देब सेकंड हैंड। और का दे दे यार। एका माइंड धई ले। नहीं है यो है। यार रमेश भाई, यार तुहिन से काम रहन यार थोड़ के। बताओ, कौन काम है? बहुत परेशानी में ही यार, तू दइ देते तो हमार काम हुई जाए। का दे दी बे? अरे यार, गलत जिन समझा भाई, बहुत मुसीबत में हम फंसा ही, जान ले। हाँ बताओ, रस्सा बांध खींच देब और का कइ सकी थी? अरे यार, रस्सा बांधे खींचे काम न चले। हाँ तो डायरेक्ट मुद्दे पे आ बे, बात बताओ, का तू घुमाए फिराए के बतावत है। यार इहे सोचत ही काम होए कि ना। काहे ना होए, बताउ बे। यार, हमका 50,000 रुपया दे देते। 50,000? हाँ यार, बियाह करे के है। यार, जब तोहरे पैसे ना तो काहे रे बियाह ठान लेहे? अरे तो यार, पैसा न रहे तो यार बियाहै न होए यार? अरे तो यार, कमाए ले होते तो बढ़िया बियाह करते, तू आए हमसे कर्जा ले, पता ना दइ पावा कि नाही, का हो। अरे यार, दइ देबे यार रमेश भाई। कहो, तू इनके पैसा से बियाह करबे, बस तोहरे नाहीं अहइ? अरे यार, उधार मांगत ही भाई। अच्छा। तू कितना दिन में देबे? अरे यार, बस ज्यादा से ज्यादा मान चला, बारात लौट के आए, ओकरे तीसरे दिन दई देब। चला ठीक है भाई, हम हियाँ लीन नानी, देखत है, वैसे हम चड्ढम घूमत ही। हाँ, दई देबे लेकिन। लई लेहा, लेकिन अबहीं ना, शाम कइहाँ आए लई लेहा भाई। बहुत बहुत धन्यवाद भाई। जब बियाह करा तू ना। अरे तो यार, बियाह करब तो नेवतो तो कसे एक देब का। हाँ, नेवता देहा, लेकिन ई कहा हो, फिर वसूल कइले 50,000 तो नाही। और का, खवाए के बाद लेबे का? नाही, कहू, मतलब पहली बार आए हैं नेवतो देना, कुछ पड़ा तड़ा देते नाही रहन, काम पड़ा तो नेवतो दे हैं। यार, यही बिना तो भाई, बियाहवा के एक दुई दिन बाद कहत है, ये प्रीतिभोजवा के डेटवा फिक्स होए तो यार, हम खवा के वसूल करब। अरे यार, अस जिन कर बे, जा तू 100 रुपया भले काट ले, वही नेवता लिखाई बस। हाँ भाई, चला कुछ तो कम भए। हाँ। ओ ए, रुका। हाँ भैया। कहो, तू हमार पैसौ कब देबे? 2 महीना होइ गए। पहले कॉलर पर से हाथ हटावा, ठीक है? यहाँ ऐसे बियाह कैली नहीं, जिंदगी नरक भया है, हुआँ कॉलर पकड़ता है। तू चाहे नरक में जा, चाहे स्वर्ग में जा, ने ऐसी हमसे ना मतलब, हाँ पैसा द्या। हाँ यार, लइ लिहा, काहे एतना तबुआत आहे? तबुआत है, कहा तो दइ देबा तो ये दिन दिन। अब वहीं आया, तनी देर में लइ लिहा। चला ठीक है भाई, आवत ही हम। हाँ, जिंदगी नरक होइ गई हमार। का भा? अरे, जब से बियाह भवा, बहुत झंझट में होइ गया ही हम। हमसे उबियाय गया का? अरे, तोसे उबियान नहीं, दूसर बतिया आटे। कौन बतिया? अरे, ओका तू ना समझबू। अच्छा। बाल तो आज जैसे रेशम खान लागत है तोहार। छोड़ा ना। लिपस्टिक के तो कोनो बात ही नहीं है। छोड़ा ना। अरे, तो इतनी लंबी लंबी छोड़त ही, का बे, कम है का? हम तो सोचे तू हमार तारीफ करत बाटे, कि हमार मजाक उड़ावत बाटे। अरे, तारीफ ओकर कीन जात, जे तारीफ के लायक रहत। आज तू हमका सपने में बहुत गरियात रहा और हमरे मम्मी पापा का, कुछ तो रहा ना। अरे, उतनी समय हम जागत रहे ही। एकर मतलब जानबूझ के कहत रहा? अरे, अब चाहे सपना समझ ला, चाहे जानबूझ के, अब जौन कह दीन, कह दीन। अच्छा, अगर हम मर जाब तो तू का करबे? का करब का? शायद हमहू मर जाई। नाही, ऐसन कैसन? असल में ऊ कहे आ ना, कबो कबो ज्यादा खुशी उ जानलेवा होत ह। तुम सहतो उबियाय गए बाटे। उबियान नाहीं बाटे, अब जैसे पूछत या वैसे जवाब देत ही और का। 2 महीना होइ गए बियाह भए, कतौ घुमावे नाहीं लिया गया। हाँ, इहो सही कहत या, चला तोहका घुमाइन देइ। कहाँ लिया चलबा? कहाँ लिया चलब का? खेत में घास खूब बड़ी बड़ी बाढ़ी है, वो कटवावे लिया चलब। हम तो सोचे कतौ मार्केट ओर लिया चलबे घुमावे, गोलगप्पा उप्पा खवावे, तू तो हमका धान निरवावे लिया जात बाटे। धान ना निरवाउब, घास कटवाउब, बस ज्यादा कुछ ना। चला। देख ला ई सब अपना यार। ई सार नहीं के पैसा ले ली, नहीं देत ना, ना मूड़े खराब करत। ई जाता है मेहरारू साथ, आज इनके हम बेइज्जती करब तो देबे करिहैं। कौड़ा ओड़ा फरत बाप के। हाँ, फरत आहे। बाजार उजार जाते? बाजार नहीं, बाजार जात। तो ए। हाँ भैया। ला, पैसौ देबे हमार? ऐसा करा, तू जा तनी लिपस्टिक लगा आवा और बे, लाग कम है। ये तो बिना पैसो मांगत रहने। अरे कुछ नहीं, हमसे लेहे हैं ना, उहे दे आए। दे ना, काहे झूठ बोलता यार, पैसे देबे के नाहीं तू हमार? ए यार, शांत रहा यार, जायद देबे यार। भाई यार, छोड़ दे यार, पैसा है ना। छोड़ब ना, बुलावा दे गई। ना देबे यार, का कइ लेबे? का कइ ले, बियाह कइले, पैसा हमार भूल गया। अरे यार। देबे के नाही तू, हाँ? देबे के नाही पैसा हमार? अरे यार, नहीं देब भाई। नहीं। काहे नहीं दे, हाँ, पैसे तोका बताए देत ही, तू चाहे दे चाहे ना, तू सू लाब हमार पैसे। ऐसा करा भाई। हाँ। 50,000 और दे दा ई भाव पर। अरे तो भाई, हम और लतियाउब फिर। जा भाई, जा। ले खो ले, लेकिन पैसा देख जिन कहा। का भा? का भा का? कुछ नहीं भवा, तू लिपस्टिक लगावे चली गई, बहुत ज्यादा तबुआत रहन, दीन दो तीन ठी और का। अच्छा, चला फिर उठा। ई का भा? का भा का? अरे, एकाध ठी हमरो लागे। अच्छा, ज्यादा ना लाए? ना है।